Ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksobea ian Follow Till Target channel-ona. Da·o na·simang nike ra·angna gita man·enga ripengrang mo, Follow Till Target channel-ko. Ripengrang, jaba gital ong·aha aro tarikba gital ong·aha mo. 1st July 2026 ong·enga ripengrang mo. Dakemina ripengrang, na·simang ia video-ko nisoengachim jerangan Wednesday-na ong·enga ba mo, ian Budbar salna ong·enga mo. Dade nibo ripengrang, an·ching FR aro SR-ni gisepo main result-rang re·baachim name dakemina nie ra·sotaigen mo. Aro ian July jao mai rokomo number-rangko kal·gen, ukoba an·ching nisona gita nanggen ripengrang mo. Nibo ripengrang, ian first round-ni gitako niatgen aro second round-ni gitaba nianggen mo. Tade first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang, 80-ko kal·aha mo, 80. Second round-ode 06-ko kal·aha mo. Dakemina ripengrang, jerangan ian ia salni bakode anga na·simna success ong·atna gita man·jajok. Maina game code gitaba fail ong·angjok mo. Indiba ia first round-o 80, ia 80 kal·ani bidingo anga membership-na bang·gija gutiko on·atachim mo. Ia 80 kal·ani bidingo ia SR-na membership-rangna mo, WhatsApp group-o join ka·ai kal·enggiparangna on·atachim, badia gutirangko on·atachim. Ian 86 on·ata, andakeminade 60-ko on·ata, aro uni ja·manode badia number-ko on·atachim, anga iano 66-ko on·ata gita nikmanenga ripengrang mo. Dade ian angni on·atanio SR-ara mai dakana ge·gittam guti mangmangkosan on·aia mo, bisong ulta ka·e kal·genchim ong·ode namaiachim mo, ian second round-o namen success ong·angna gita man·achim bisong, indiba maiko dakgen mo. Anga on·atna nanga, an·tangnade on·atjok, indiba bisongba number-ara bang·ja, kali three guti mangmang, ge·gittam guti mangmang, ulta ka·e ra·nara baita neng·a ripengrang mo. Uade angni dos ong·jajok, angade an·tangni target-ni gita on·atinijok aro ulta ka·e kal·na nanggipade bisongni jerangan membership-rangni line-oba iangaijok mo. Na·simang name dake ma·sina sikgenchim ong·ode ripengrang, na·simang bebe ra·janaba donga. On·atakon tol·ama, on·atgijakon tol·engama ine mingbani mo. Anga na·simna name dake nisoatanggen ripengrang, niangbone. Ian ong·a ripengrang mo, na·simang nikangna gita man·gen. Ian saksa mama songni ra·gipachim mo. Ia bia namen dakengachim, 86-ko ra·a 100-ni, 60-koba 100-ni ra·a, 66-koba 100-ni ra·achim mo. Indiba maiko dakbegen, rasong dongjabee. Anga zoom ka·atna, name dake ma·sigen na·song mo. Ian time-koba niangbo mo. Ia mama saksagipani mo. Bina anga on·atachim. Nikemna nirangbo. Binasanba ong·aija, ian membership-rangnade on·ane, gimiknan on·ane, WhatsApp group-o join ka·gipa. Ian SR-o name dake niangbo ripengrang. Na·simna da·si aganjok, 86 on·a. 60 on·a, 66 on·a ba mo. Tade second round-ora baita number-kosa kal·ajok, 06 ia mo. Na·simang jerangan ulta ka·e kal·giparangde man·a, maina man·jawa mo. Ia 06 kal·a SR-o, ia 60-ko ulta ka·e kal·ane. Angade target-de bang·e on·jachim, ian SR-nade three gutikosan on·e donatachim. Mai baji on·atachimna, ian 4 bajini minit 22-ni mo, 3-ni mo PM iano on·atachimne. Andakemina anga sing·atjok mo. Ultama mama, SR 06 kal·jok, angade sing·ata. I mean, ultama mama SR 06 ine anga aganatachim. Indiba maiko dakahana, mama songara maiko aganaskajokna, hai an·ching da·oba nie ra·angna. Bini ra·gipakoba na·simangna full details ong·e nisokanggen mo. Biaba angni on·atan baibai ra·bebeajok, 86 ra·jok, 60 ra·jok, aro 66 mangmangkosan ra·aijok, ulta ka·jajok, ia mama songba. Dakeminade biaba aiao natai hajok mo. Maiko dakkugen. Aro bang·a mo. Iarangsanba ong·aija. Aro dongkuengakon anga nika. Ia mo. Iaba bia saksa mama songba. Iaba ulta ka·ja. 50-50-ni kal·achim. Indiba maiko dakja, rasong dongjabe. Ian 06 kal·aijok mo. Maiko dakkugen. Ian dakerang dakenga target-rangde mo. Da·ode ripengrang, na·simangna ian July ja·na, skanggipa July ja·na, an·ching house aro ending-rangko nianggen, aro na·simangna name dake an·tangni target-ni gita on·eba donanggen mo. House line aro ian ending line ong·a ripengrang mo. Video tarian ajam kuak kuak dakangpala ripengrang. World Cup nitingtinge mo. World Cup nienba ni maiko dakgen. Tusina sikaengade. Brazil-na chakaha, Brazil-ara amangtaijok, ga·suangtaiaha. Na·simangara badena chaka, na·simang comment ka·ataibo ripeng mo. House line-ode anga 2-ko man·a, dakemnade ian 9-koba man·a. Ending line-ode ian 7 ending-ko man·enba 0 ending-ko man·jok mo. Da·ode na·simangara iako mai dake kal·na gita nanggenchimna, ian exchange ka·emna kal·na gita nanggenchim ripeng mo. Exchange number-ara na·simang direct to direct niangbo 27-an donga. Andakemnade 20, 97, 90 ne. Ian ong·gen aro na·sima iako kal·angbo first round aro second round mo. Dakemnade na·sima iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibo ripengrang ne. Jedakode na·simang altubemna nie ra·na gita man·gen mo. Da·ode iako niangani ja·manode an·ching maiko nianggen, ma·siriki jakbade gitaloni niprotaibo mo. Jerangan ma·sirika na·simangna on·atgen. Ian hit number ong·gen mo. Hit number mo. Hit number-ode mai gutirangko ra·baenga. 68, andakemnade 42, aro ge·sa number-ara ian ong·gen ripengrang 69 ne. 69. Iako na·simna hit gutio ge·gittamko ra·bae dontaengaha. Na·simang kal·angtaibo first round aro second round-ni biapoba kal·angna gita man·gen ripengrang ne. Da·ode na·simna guti bang·ja 68, 42, 69. Iako kal·angbo first round aro second round-o. Bon·eko kal·bo ine de aganjaenga ripengrang, na·simni target-o badeako name nikbeenga, uko na·simang nigrikemna kal·angaibo mo. Iako niangani ja·manoba an·chingde normal number-ko ta·rak protemna nienba ra·anggnok mo, normal number mairang ong·katgen nirikbo mo. 82, 91, 98, 84, 26, 40. Ian ong·a ripengrang ne. Normal number-ni gutirangde na·simang kal·angtaibo first round aro second round-o kal·angna gita man·gen. Andakemna ianoni gutirangde baderang important ong·kalenga ba ianoni nambatenggiparangko na·simna select ka·e on·ate nina mo. 82 mo important ong·enga ne. Uni ja·manode 26 important guti ong·enga. Aro uni ja·manode ian 40 ne. Ian important guti ong·enga. Indiba na·sim target-o badeko na·simangara namnike nikenga ripengrang. Nigrikemna kal·aibojok mo first round aro second round-o. Na·simangni target-o melia ong·ode kal·bo ba melijaenga ong·ode na·simang donangaibo ripengrang mo. Maina na·songkoba loss ka·china gita anga didigen mo. De, na·simang iako nirikman·aha ong·ode screenshot ka·bo aro note-o gate rakkibo, jedakode na·simang altubemna nie ra·na gita man·gen ripengrang ne. Begimna mingsa na·simang jerangan game code-ko na·simang nina sikachim game code mo. Game code na·songna man·gen ian Smart Teer Target ne. Smart Teer Target channel-o game code-ko na·simang man·gen. Na·simang follow ka·ebo uano. De ripengrang da·alni video de·san, jerangan angni video-ko bon·aona chakchikenba nisochim, nisogipa sakantiko pilakon mittelbejok, name dakemna kal·angchimbo sakantina. Best of luck ripengrang mo, pilakon bye bye.